Ce message s'adresse à Monsieur Will Smith. Monsieur Will, nous vous informons que nous sommes prêts à composer la musique de votre long métrage. Nous avons suivi pour ce faire un stage intensif de parlage américain que nous maîtrisons à la perfectivité. Nous sommes également spécialistes du Human Box. An example, my friends. The first example is je crache dans mes mains en me tirant l'oreille. The next example is le tapotage de joues. Et le troisième exemple, la chèvre, plus connue sous le nom de la chèvre de Monsieur Seguin. Monsieur Will, cette chanson est pour vous. Yo, yo, la mère à Toto, la mère à Toto est tombée dans le tonneau. Houle, houle, un élénique double. On chantait, on danse en faisant l'andoule. All the men who pieces of the sex in the hand of three quarter of time he piece a drop in the hand. And if he checks it in any way, the last drop it is for the shot. Yo, yo, yo. All the men who pieces of the sex in the hand of three quarter of time he piece a drop in the hand. And if he checks it in any way, the last drop it is for the shot. Lenny Bull. All the men who pieces of the sex in the hand of three quarter of time he piece a drop in the hand. And if he checks it in any way, the last drop it is for the shot. The Human Box. All the men who my pieces of the friend. sex in the hand of three quarter of time he piece a drop in the hand. And if he checks it in any way, the last drop it is for the shot. Monsieur Will, maintenant, and now, you are my best friend. And if you want, passez à la maison, in my house. It's no problem. My wife fera a big ch'tiflette with maroilles, of course. And after, we go with you in America. Goodbye, my friend. I'm very happy to help you pour le film. And God save the nicdoule. Hallelujah! Alléluia ! Alléluia !